Ãl sune le faraonosche. Pal dui bãrš, o faraono dicleas suno cã bešelas paša o pai o Nilo, cana efta gurumnea šucar hai pravardea ãnclistea andoa Nilo hai ãnceposailes te han mašcar ãl trestii. Pala lende mai ãnclistea andoa Nilo aver efta gurumnea, jungalea hai sanea, hai oprisaile paša lende pe rig le Niloschi. Ãl gurumnea jungalea hai sanea hales colen efta gurumnea šucar hai pravardea. Hai o faraono uštilos andai lindri. Pale sutos, hai dicleas pale suno. Efta spici ghivesche pravarde hai lace bariles pãc sulum. Hai pala lende ãnclistea aver efta spici sane hai phabarde catar e braval tati. Ãl spici ãl sane hales colen efta spici pravarde hai perde. O faraono uštilos, hai dineas pi seama cã sas ãc suno. De tehara, o faraono holeailos, hai dinea drom te aven saurã vrãjitorea hai saurã manuš gogheasa le Egiptosche. Phendea lenghe pe sune, dar coniva ni daštisailes te tãlmãcil le le faraonosche. Atuncea o mai baro le paharnicengo phendeas le faraonosche: Aghes anav ma e goghi catar mãrã doš. O faraono holeailo sas po pe slujitorea, hai čhudeas amen ando phandadimos, ando kher le mai baresco le strãjarengo, man hai le mai bares le brutarengo. Ame diclam poc suno ande riat, hai fiosao suno sas leschi tãlmãcirea. Sas ote amentsa ãc evreo tãrno, o robo co mai baro le strãjarengo. Phendeam leschi amare sune, hai o tãlmãcisardea amare sune. Ãl buchea cherdile sar o phendeas. Me semas šutino pale ande mãr buchi, dar o mai baro colengo ca cherenas marno sas spãnzurime. O Iosif tãlmãcil ãl sune le faraonosche. O faraono dinea drom te anen le Iosifos. Ãncalde le sigo andai haing le phandaimaschi. Pala so Iosif ranglea pes, parudea pe tsoale, ghelos co faraono. O faraono phendeas le Iosifosche: Diclem ãc suno, dar coniva ni dašti te tãlmãcil les. Dar ašundem cã tu, sar ašunes ãc suno, i tãlmãcis les. O Iosif dineas anglal le faraonos: Na mandar, hai catar o Del si o dimos anglal, t-avel pacea le faraonos. O faraono phendeas atuncea le Iosifosche: Anda muro suno, me bešavas po malo le Nilosco, cana efta gurumnea pravardea hai šucar ãnclistea andoa Nilo, hai ãnceposaile te han mašcar ãl trestii. Pala lende mai ãnclistea aver efta gurumnea šuchea, jungalea hai sanea. Ni mai diclem aver cadea dã jungalea ando sauro them le Egiptosco. Ãl gurumnea ca sas sanea hai jungalea hales le efta gurumnea ca ãnclistea anglal. Hale len, hai ni prinjandolas cã gheles anda lengo pãr. Ba sas sa cadea dã jungalea sar anglal. Mai diclem ãc suno. Efta spici ghivesche perde hai lace bariles pãc sulum. Pala lende ãnclistea aver efta spici šuche, sane hai phabarde catar e braval tati. Ãl spici ãl sane hales le efta spici lace. Cana phendem ãl buchea cadala le vrãjitorenghe, coniva ni daštilas te tãlmãcil len manghe. O Iosif phendeas le faraonosche: Ãl sune le faraonosche hachiardon andãc buchi. O Del sicadeas le faraonosche so si te cherel. Ãl efta gurumnea lacea si efta bãrš. Hai cola efta spici lace si efta bãrš. Ãl sune hachiardon andãc buchi. Ãl efta gurumnea sarardea hai jungalea, ca ãnclistes pala colen anglune, hachiardol efta bãrš. Hai ãl efta spici nanghe, phabarde catar e braval e tati, s-te avel efta bãrš bocache. Cadea, pala sar phendem le faraonosche, o Del sicadeas le faraonos so si te cherel. Dic, s-te avel efta bãrš perde hamos po sauro them le Egiptosco. Pala lende va aven efta bãrš bocache. Cadea cã s-te bistrel pe sauro perimos cadava ando them le Egiptosco, hai e boc va ciorarel o them. E boc cadea s-te avel cadea dã bari cã nai te mai anen pesche goghi catar o perimos le hamasco ando them. O faraono dicleas o suno dui drom, cã e buchi cadea si hotãrãme catar o Del, hai o Del si te cherel la sigo. Acanac, o faraono te arachel ãc manuš cai prinjanel but hai si gogheasa, te čhul les ando šãro le themosco le Egiptosco. O faraono te čhul manuš ando them save šunen katar kada manuš, kaj šte kiden le pandžengiri andal roade le Egjiptoske ando timpo le efta bršengo kaj si perde hamos. Te kiden saoro hamos andal brša kadala lačhe, kaj si te aven, haj tale komanda le faraonoski te keren gremez giveske, andal forur, haj te pazin len. O hamos kadao ste avel o hamos le themosko andal efta brš le bokhake, save ste aven ando them le Egjiptosko, kaj šte na hasaol o them bokhatar. O Josif arezlos baro. Kadea plačujas le faraonos haj saore službitoren leske, o faraono phendeas pe službitorenge: Daštias ame te arakhas ek manuš sar kadava, saveste avel ande leste o Duho le Devlesko? O faraono phendeas le Josifoske: Ke o Del sikadea tuke saore bukha kadala, naj koniva kaj prinđanel kadea de but, haj si gogiasa sar tute. Kerav tut maj baro pe muro kher, haj saoro poporo muro va kerena sar tu phenes. Numa me si te avav maj baro tutar, ke me sem o thagar. O faraono phendeas le Josifoske: Akana kerav tu stepano pe saoro them le Egjiptosko. O faraono nkaldeas pe angrusti anda o naj, haj čhutea la ando naj le Josifosko, huradea les coalenca sane inoske, haj čhutea leske ek lanco sumnakasko ke kor. Vazdea les ando urdon, sar le dujengo manuš ando them, haj denas muj angla leste: Andă kočande! Kadea arezlos ov o maj baro pe saoro them le Egjiptosko, haj maj phendeas le Josifoske: Me sem o faraono, dar bi kiro koniva naj te vazdel o vas, nič o prno ando saoro them le Egjiptosko. O faraono čhutea le Josifoske o anav Cafnat Paneah. Haj dinea les da romni le Aznata, e čhej le Potiferaski, o rašaj le forosko On. Kadea kerdilos o Josif raj po them le Egjiptosko. Le Josifos sajes 30 brš kana bešlos angla faraono, o thagar le Egjiptosko. Atunča teleardeas katar o faraono, haj phirdeas anda saoro them le Egjiptosko. Ando timpo le efta bršengo perde e phuv dineas hamos but. O Josif kidea saoro hamos anda kadala efta brš ando them le Egjiptosko. Čhuteas o hamos andal forur, čhudindos anda fijosao foro o hamos pa o kmpo pašal. O Josif kideas kadea da but giv sar o kišaj le bare paesko, ka ni maj ramosardeas, ka ni maj daštilas pes te sokotin. Anglal brša le bokhake, e Aznat, e čhej le Potiferaski, o rašaj le forosko On, kerdea le Josifoske duj čhave. O Josif čhuteas le anglune čhaveske o anav Manase, ka phendeas ov: O Del kerdea ma te bistrav saore hularimata mre, e saoro kher mre dadesko. Koleske le dujengo čhutea lesko anav Efraim. Kăci o Del dinea ma čhave ando them kaj me suferisardem. Le efta brš perde hamos ando them le Egjiptosko nakhles. Hančeposajles le efta brš le bokhake, kadea sar phendeas o Josif. Andë saorë thema sas bokh, ando saoro them le Egjiptosko sas hamos. Kana bokhajlos saoro them le Egjiptosko, o poporo dine muj ko faraono anda hamaste. O faraono phendea saorë egjipteenge: Džan ko Josif, haj keren so va phenela ov. Kana e bokh sas pë saorë phuv, o Josif putardea saorë thana hamasa, te bikinel giv le egjipteenge. E bokh sas bari kjar ando them le Egjiptosko. Dar pë saorë phuv džanas ando Egjipto te kinen giv katar o Josif, kë pë saorë phuv sas bokh bari.